Ai. 哎呀，到底是不可能啊。哎，哎呀，是。哎。 哎呀，这位你的太没劲了。哎呀，这，啊不。 哎。哎呀，这位你的在这边是啊。哎。哎，终于来了。哎。 哎呀，不行。 终于来，终于来了，几位上。 Nahiji li nule. Nahiji. Nahiji thao de. Aji sanu pa da le. Iya mai shi mai mo. Mai ku le de. Lu du ma rai po. Mai li e damo. Aji no e kala, inu pha za pe ya, sanu e ma rai pe. Sa mai ma chi mo ne. Ma chi mo e. Ash, ne pu le mai sa, shu sa mai ta, dai sa. Ju ma chi le mo ne. Ma chi to lo mo de. Seko, i nahiji li po nai. Dachi. Nesa, wa ju mai, i sa ma ja ju mai li bai. Sa wa nu, ya ne ka wi sa la bai, i sa pi ju hai. Tro wi ne, ya cha sa sa. Ne za pi sa lu shi ju jo no mo. Ala, ne ma la lu shi ju jo no mo. I, ne lu shi pu bai. Trou ne, i hong le ha. Yo. Tha sou sang ne, chi tu pai sou ma chi se se bu lu. Cha wei ne ne hai tou na. Ta zao ipu mai ta ta zao sang ba. I na zao pa zao phi sou. Ha, hong sou hai. Ta i cha wei ne ne hai tou na pa tha, ipu mai zao tha sou lai jo ne. Na ka pu mai sou, che pu mai ta ka za zai tha. Hong sou hai, te chi tu pa sou ma chi se se na, te ta ka bu hong. E pu na mu chi bo. Tu chi tu pa sou ma chi no hai. Hai, kuya ma ba. Ha? Nei pusu ta ne mo? Pusu! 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 Sala ne. Ipu kota ne mo ne. Ipu sala ne mo. Ne ipu sala ne mo. Iya. Dele, jang khop lu. Ito kop shi le. Beja na. Na sa shi la. Khavi se ta le de. Ai, be pi se. Pusu ito ma chi ya ma. Ta lu ne. Cha wei pu thai chi ito ji bo hong tho. Hong ta, ka len shi, sa len shi. Hong ka ta ka to. Na hona je, hona ipu ta ke na je. Oi, ta sa na. Tira, ta na mai si mai tira, no no tira. No no. Hala na boss ta mo. Ko. Pu ba ne. Soi. Ba ka pu ba ne. Ko la. Hai pu ba ne pu. Ngo pu ba mo no. Ha? No. Hai pu ba ne pu ba se dai. Pu ba ne pu te. Te ku ba. Ha? Pu ba ne ho ku ba ga. Ai, tu bu sa ma le ma chi mo. Ngo pu, e ko chi ma chi o. Cho i ne ma chi e. Ne e ma chi lo. Ngo pu. Achi ro wa ne ne. I ne te hu to. Oh, Juna. E ko chi ma chi o. Ngo pu. I ne hi chi ma la pa no hi pu e. Fe a cha. A ta no hi na. Fe. Chi ma, chi ma ka. Che, hi ke, a sa wa ke. Che, hi ke. Che, chi sa wa ke, pa to. Che, ma ke, pa yo. Pa yo. Che.